Heddurey heqliɛt n Uɣanim s uɣella n iẓerwan, u hetteffer deg wammas n idurar di teɣmert-aya si hmurt n Wawras, bac ad tḥaḍa f wagel-nnes amerkanti i yettwaǧǧan si dadda-s ɣer memmi-s. Agel-aya yellan yif ureɣ d uẓref, u yes-s ay tteddren ah Uɣanim si leɛwam n zik, u netta d Lquran. Lquran i yellan ḥaḍan fell-as yudan-aya deg wulawen-nsen, u refden-t deg yidmaren-nsen bac ad yili d aɛwil-nsen di tmeddurt d sur n tmeddurt. Ur d-ucin ass-a ssenɛaten deg-s i herwiwin-nsen s tikli f wa hella ssawan ṭṭelba n zzawit d lemcayex-nsen n zik, i d-isseryen f ifassen-nsen lmi'at n imussnawen s wawal n Yillu. Ittmulla-aneɣ, yerni yesseḥfaḍ-aneɣ Lquran, ittbarak-aneɣ Rebbi di lweqt, yerni yettɛawan-aneɣ di leqrayet n lmedrest, bac ad nawi lmuɛeddel yeḥlan, wa nessezha lwaldin-nneɣ d sidi-tneɣ i ɣen-isseqran di zzawit d lasatida-nneɣ. Yesseɛraḍ-iyi di haddart, iqqar-iyi ṛwaḥ ad tkerreḍ, mani ur ḥfiḍeɣ ci yettɛawan-iyi-d, yettṣeḥḥa-yi halwiḥt di haddart, yeqqar qra ad tḥefḍeḍ, yettbarak ṭurniten, acmi ɛawen si ssya ɣer wani heggeɛmred, ay xetmeɣ. Nketteb, nqerra, nettjewwed. Udfeɣ 6 leɛwam ad qriɣ Lquran, xetmeɣ di 11. Mira u netc tkemmaleɣ-as. Lwaldin-nneɣ qqaren-aneɣ: qrat ad tḥefḍem Lquran, wa ken-iɛawen, wa ken-ibarek Rebbi deg-s, wa ken-iweffeq ad txedmem mani texsem. الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Zzawit-aya yellan tḥaḍa f leɛwayed n ahu zik deg useqri d useḥfeḍ n imeẓyanen, yetɛewwalen f umulli d lektibt n telwiḥin i yellan werɛad ttwaktaben s leqlam n uɣanim d ssmeq n tedwat, u ttwamḥayen s uṣelṣal, u ttusɣaren ɣer uqeyyal n tfukt mɣir alda ad zwan, wad ujden i hsurratin titrarin. F ubrid-aya ḥefḍen lmi'at n iqeddacen d tqeddacin di teqliɛt n Uɣanim awal n Rebbi, u qqimen ttɛawaden-as amek ad iḥfer deg wulawen ur d-ittwattu c f tizzirt n lḥal. Nezga xḍan lwaldin illa nqerra c. Lliɣ xelḍeɣ Lbeqra, lliɣ xelḍeɣ Lbeqra, xetmeɣ Lquran. Jebdeɣ-d, nniɣ-as ad berkiɣ, yegguma. Yuc-iyi awdan, yuc-iyi awriq, yenna: maɛac ad tɛawed diwam, maɛac ad tɛawed diwam. Ad ɛerḍen, wad mḥan, wasen-mulliɣ. D amulli, ttmulliɣ d amulli. Si 68 lliɣ di sqerriɣ, rniɣ tteddneɣ. Rniɣ sqerriɣ iqeddacen. Iseryanen, Sidi Xlil. Lliɣ ttgeɣ lxuṭbet. Seg leǧwameɛ i yellan deg Uɣanim, yella lǧameɛ lɛatiq. U kul lǧameɛ tebɛen deg-s waḥd rebɛa n lkatatib lqur'aniya. Llan yya iqerran taṣebḥit, zik taṣebḥit, si ṣṣbaḥ mɣir 9:30 ḥetta l 10. Yya llan qerran f 8 ad serrḥen f 1, wad wellan f 1, wad qran dinni, wad qran di lkuttab, isemha di zzawit. Di lḥumma 8, 9, di hajrest kuter 10 bac nserreḥ. Ḍḍhur wad wellan, kuter lmeɣreb wad wellan ad kerren. Kerraren-d ɣer umensi. Deg wallaɣ n useqri n Lquran d usenɛet n leḥkam, ttɛawaden iselmaden-a i iqeddacen-nsen f ssbayer n ahu zik f i d-kkren, i yellan yesruḥ wakid aɛerrim ssi-sen, am tesbirin n uzewweq niɣ tezwiqt n telwiḥin, i yettmuggan deg wass n leɛwacer niɣ deg uxtam n Lquran. Ad tili lɛuṭlet, wa nezha, wa nzewweq. Wa nzewweq, tili xaṣṣa tawriqt amma, qqaren-as tazwiqt. Wa nettwella f tiddar, wa nettwella si haddart ɣer taddart, ma illa ca ad nejmel timellalin, ma illa ca ad nejmel ṣṣwared, mi ad nkemmel waɣen-ferqen. Kul ḥedd ad yawi 100 frank, ḥedd ad yawi 40 duru, ḥedd ma illa timla, ḥedd yeǧǧa-as-d lkara hemla. Di tezwiqt-nni neqra ḥetta di layat n Lquran: "تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا". Niɣ لو زوقنا يا حجاج بيت الله، شفتوها رسول الله، سيد الفوز، سي المشكور، سيدي ها رسول الله. وإنما بركة عرفي، هذا لا تفصحيت قد Lquran: "خيركم من تعلم القرآن وعلمه". Necnin nufi-d lwaldin, neqra-d Lquran, nesseqra-d Lquran. Id-yusa ttaqeddum-aya, Lquran iwexxer, mi yexleḍ ttaqeddum yebda Lquran yerya d lbab yemci. القرآن قال: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين". تو تكسر بالرحمة، كل شيء ما لازم. هذا الدار هذا قرر وتضلش الشياطين طول. Amm-aya ay tteddren yudan n Uɣanim s usawi n wawal n Rebbi, netta d lqanun n tmeddurt-nsen d uyemmir jar-asen d yiman-nsen, bac ad ṛebban lejyal-aya f tterbiyt yeḥlan, wad uyiren deg ubrid n ṣṣlaḥ, abrid aḥeqqani n yimselmen.